Minsan, napapagal na kita sa dalagan kan satong buhay. May mahihiling kang cute, ar-aldaw kang makomyot, masaod ka ning sobrang igot, makarigos ka sa tugang mo, malinig ka ning salming, mabalik ulit kita sa cute. Hatod saindo kan Star Cinema, ngunyan na aldaw, may mabibisto kang cute. Siyempre, mapasir-simple ka sana. Siyempre, an feeling mo, virgin ka pa. O, shot-shot pa di. Si Sema nagpapataw ka yan. Oto si Butchokoy. Ano tayo sa imo ang number ko? Ay, tinao ko. Garo ka na Bombay, ang aram mo lang St. Jude's and Badjin. Uy, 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 si Butchokoy! Oy, aram mo, igwa akong itutuga sa imo. May dara-dara ako digdi, ocho por ligo. Hali ko na ko tan sasabihan I love you. Ang sinasabi ko sa imo, may dara-dara akong sardinas na ligo, a ocho. Ay, kala ko pikoy. O, dara-dara ko na mga bado mo, ipapabarakal ko na ini. Masiram pala ng kinalas diday. Maurag talaga yan. Iyo, malsom. Siyempre, arog kaini an namit kayan digdi. Bicol ini. Oy, pwede makiusyoso kami. Maurag baga tong churchicks mo. Maurag man ngani, abo man sili. Sige mo na naman ang YouPorn. Digdi sana kita sa piot, garos ako. Hayop ka, sabing mayo kong plano magsali dyan sa Andy Shop. O sige, nagimunta kang upline. May nagparalamag daw sako subanggi. Sa Andy Shop ito. Yung gayo ka. Abangan an pelikula kan taon kun sain ang mga artista mayo nang ibang giniribo kundi an magbaraktutan, magsarangkayan, magkurugusan dawa sa mataong lugar. May itutuga ako sa imo, bakla talaga ako. Anong bakla? Sisintang beses na may nangyari sato. Tati paparabilang mo ang mga nangyayari sato. Malay mo, lucky number ta ito, manggana kita sa loto. Dalanon ta an buong eksena kan pelikulang Hello, Love, Goodbye. An bala kaini mababakal sa kantidad na 31 o kun DVD, asang gatos ini sa Divisoria o kaya sa bangketa o kaya maghanap ka na lang ning barkada mo na nagbuborbor ning CD. A 15 sana ini sa tropa. Asin uni an saindong amigo na si Bicolano Loco, nagsasabing marhay na banggi o marhay na pagkahapon o marhay na pagkaaga saindo. Diyos mabalos, goodbye.